Jangan kada babaju bila kaluar rumah. Ini adalah sebuah papadahan dalam bahasa Banjar. Selamat datang kembali di budaya Banjar dalam papadahan. Ulun handak menyampaikan sebuah papadahan dalam bahasa Banjar, yang mana papadahan ini sudah lawas kada tadangar di telinga. Bahari urang tuha katuju mamadahi kakanakan lawan papadahan. Tujuannya adalah untuk hidup ini supaya beradab, sehingga baik dipandang masyarakat, sehingga baik dalam bertata krama, sehingga baik dalam beragama. Ini tujuan papadahan bahari. Nah, papadahan nang handak ulun angkat ini adalah papadahan nang bunyinya kaya ini. Jangan kada babaju bila keluar rumah. Maksud papadahan ini adalah apa-apa aja nang ada atau nang menjadi rahasia perbicaraan kah atau rahasia nang lainnya kah nang ada di dalam rumah tangga, jangan sampai taungkai kaluar. Maksud taungkai di luar ni, jangan sampai tapander lawan urang, sehingga kada jadi pemanderan lawan urang, kada jadi pemanderan lawan masyarakat, cukup di lingkungan keluarga aja nang maharitnya, nang menyandangnya. Jadi masyarakat kada perlu tahu. Ujar kita wahini, zaman wahini ini adalah curhat, curhat ja kepada orang lain. Jangan. Nah, ini dalam masyarakat Banjar ditentang tentang curhat ini. Ada, nah, istilah yang dipakai itu adalah jangan kada babaju bila keluar rumah. Jadi rahasia apapun di dalam rumah itu cukup keluarga nang tahu, cukup dasanak nang tahu, urang lain kada perlu tahu. Mudah-mudahan papadahan ini bisa mengingatkan lagi tentang papadahan yang sudah hilang-hilang yang dipadahi orang tua kita nang bahari. Kita ketemu kembali di papadahan berikutnya. Bagi Anda yang mendalami bahasa Banjar, mudah-mudahan ini sebuah referensi papadahan pengetahuan bagi Anda. Kemudian, apabila ada kesalahan dalam pembuatan video ini, mohon maaf. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.